Merhaba şima rê. Merhaba xoceyên ercayên. Şima xeyr amê. Ez sifte ser namê partîyê xwu, ser namê seretê seremosêr partîyê xwu, Kongra HAK-PAR ya Dêsîm bimbarek kena û şên kena, serkotiş wazena. Ez dubare berxudarê xwu wazena, HAK-PAR, Partîya Maf û Azad, semedê dawetkerdişê eyn, silayê eynî zî sarberz a û hêja û pîl ame bîya misafir û meymanê şima. Ma sey Partîyê Deza-PAR, ma no welat de cuyeyîşo seycîye wazê. Ma wazê no welat de Kurd, Zaza, Laz, Çerkes, Pamak, çand milet benî wa bibê, xwu çi qedî îfade kenê, xwu çi sinî danê naskerdiş, aw qede bêro sirasneyîş, ma pêro pîya eşkenê no welatê seycîye bicuyî, ma wazenê heqê zonê ma bibo, heqê mekteb, qicê ma, domanê ma beşkî no welatê de sey hemwelat azad bicuyê, domanê xwu zî bişawê mektebon. Ma wazenê no welat de pêro miletê ke cuyenê seycî parlamento nê welat de cayê xwu bigêr. Nê têna desthilatdarê sîstemê tirkon meclîs id, nê têna zî desthilatdarê perrê bînon meclîs id. Ma wazê çend rengî est ki nê welatî de pêro bi rengê xwu meclîsê de eger kî biwazê zagûn bibedilnê, pêro pîya royşî yo hukmeto newe roynê, hukmeto têna kî beşko zagûn newe ra viraze, o hukmet, çand sivîl STK estî, pêro pîya bigurê, akademî, unîversîte bigurê, yo zagûna newe rone, ma pêro pîya seycî eşkenê bicuyî. Ez dubare berxudarê xwu wazena, şima serkotiş wazena. Spas, birêz Alî Cemre.